Melalui rapat paripurna, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin kembali mengusulkan pengajuan tiga buah rancangan peraturan daerah. Diusulkannya tiga buah raperda ini agar setiap pasal wan bab di dalamnya bisa kembali dilakukan evaluasi untuk disesuaikan keperluannya dengan keadaan wayahini. Berikut untuk habar nang selengkapnya. Serta seluruh hadirin yang berbahagia. Melalui rapat paripurna, Dewan Perwakilan Rakyat Daerah Banjarmasin kembali mengusulkan pengajuan tiga buah rancangan peraturan daerah. Pengusulan raperda inisiatif ini dihadiri anggota DPRD Banjarmasin wan disaksikan Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Noor, serta SKPD di lingkup Pemko Banjarmasin di ruang rapat paripurna DPRD Banjarmasin, Jalan Lambung Mangkurat, Banjarmasin Tengah, jelang kamarian, Kamis, 15 Juli 2021. Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin wayah ditakuni Prima TV usai rapat memadahkan, tiga raperda inisiatif Dewan tersebut adalah Raperda Retribusi Izin Mendirikan Bangunan atau IMB, Raperda Revisi Perda Nomor 13 Tahun 2008 tentang Penanggulangan wan Pencegahan Bahaya Kebakaran, serta Revisi Perda tentang Penyelenggaraan Reklame. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan, diusulkannya tiga buah raperda ini agar setiap pasal wan bab di dalamnya bisa kembali dilakukan evaluasi untuk disesuaikan keperluannya dengan keadaan wayahini. Ketiga adalah perubahan atas Peraturan Daerah Kota Banjarmasin Nomor 16 Tahun 2014 tentang penyelenggaraan reklame. Jadi tiga buah raperda ini sudah kita sampaikan berdasarkan usulan DPRD Kota Banjarmasin, yang mana tadi dihadiri oleh pemerintah kota, khususnya adalah Pak Wakil Wali Kota yang menghadiri dan penyampaian dan disambut baik oleh pemerintah kota. Artinya dengan tiga buah raperda ini, yang pertama tadi dengan mendirikan izin bangunan, bahwa di Kota Banjarmasin untuk lebih, apa namanya, dasar-dasar perhitungannya untuk bisa di, apa namanya, untuk penataan yang lebih baik. Sementara itu, Wakil Wali Kota Banjarmasin Arifin Noor mengaku sepakat dengan pengajuan usulan tiga buah raperda inisiatif ini. Menurut Arifin Noor, dengan hadirnya tiga buah raperda ini, maka diharapkan Banjarmasin akan semakin tertata dengan baik. Kira dari tiga raperda itu kan yang diusulkan dari inisiatif Dewan tadi, nah itu memang pada saat sekarang perlu kita lakukan karena juga ada sebagian ada nomenklatur yang harus disesuaikan. Seperti IMB kan tidak lagi namanya izin mendirikan bangunan, tapi persetujuan mendirikan gedung. Nah, ini perlu kita persesuaikan lagi karena nanti juga ada sesuai dengan penataan ruang kita. Nah, nanti kan sudah sesuai dengan penataan ruang kita. Nah, juga tentang masalah pemadam kebakaran. Nah, ini kan karena di dalam di lapangannya juga kita terlihatlah keselamatan-keselamatan baik itu yang anggota pemadam kebakaran sendiri, terus masyarakat yang pengguna jalan juga kadang-kadang ini mengakibatkan tidak terkendali gitu. Nah, yang perlu ada perlu kita lakukan perbaikan, nah revisi tata ruang tersebut gitu. Jadi karena ada IMB, tata ruang, juga masalah reklame. Nah, reklame tentu kita ingin penyesuaian agar nanti di luar daripada tata ruang kita, nah, untuk kenyamanan masyarakat, untuk keamanan, keselamatan, sehingga reklame kita lebih baik lagi penataannya nanti ke depan. Jadi hal-hal itu yang kita revisi. Nah, ini mudah-mudahan revisi nanti betul-betul mengakomodir kepada seluruh sistem dan juga mengakomodir perubahan-perubahan peraturan perundang-undangan dan juga menyesuaikan dengan tata ruang yang sudah akan kita insya Allah akan diperdakan oleh DPRD untuk Perda 2020-2021. Jadi insya Allah kita lakukan. Untuk diketahui, pengusulan tiga buah raperda inisiatif Dewan ini bersamaan dengan agenda digelarnya laporan pertanggungjawaban APBD tahun 2020 wan penyampaian KUA PPAS tahun 2022 oleh delapan fraksi DPRD Banjarmasin.